Takamem good morning. Ango takamem good morning. Solung gíídí adak. Solung gíídí adak iname takame jega jega lo purti purko pe takame manailang. Atem hupak iru haru bomlangkai pe purti purko la ilangka. Agíké gíídíem. Yai mamo ke gíídíem asengnam pe ibom hilangka. Delokke hupak ke mimum yameng sísang gésana kídare téngka de koa hila boja pe imapéka. Agíké amírém aya sílangka. Runé Píné nom gai rupé rulentung, ané bí gai rupé olentung nomé. Agí démé téngka doya hílang, oke oye hílang, gari lo accident nang imapéka. Deke takamem agí anggap silangka emla ngo nolum hilo podung. Tínam donam dem kom tí dotoka idokom atem limit lok tíla dolangka emla nolum takamem ngo podung. Téngka deya hila akonem momen siye, ami konem tum memye. Deke pe iname party em yedokom emang, ido limit lok idolang, agí purti purkongem takame ase pe ilangka emla nolum ngo Solung légapé nolum ngo lukandung. Ko kídare téngka doka hila imapéka. Edí lokom téngka de ko hilang agíké aném agíké abuem duk bimapéka. Omo légapé ané abué edit ko ingko sinta la írune. Oma we ingko gaipé ané abu lunamem tala imílo ané abué kombo jaru pe santi de lok parung. Oma we agí oma wem otu ai. Darak singgola, biri tínggola, mimogola, téngka doya hila imílo ané apí, apí de turki dokom sila mare rurung apí na. Delok légapé nolu sísang gésana mimum yameng em ngo ludung, abu abíng kídarem dadem ngo lumang, ané abu abíng kídarem lumang. Téngka doka síla edí lokom ila ané abuem dung momapéka. Ané abuem tudung ada pé síla ada urusí momapéka. Edit ko an akue ké maidéng ané abué agomém lulang apí lo dudokom apí síla dudung. Delok légapé takame Solung gíídí apé ne holokom téngka doya hila de kela imapéka, takame purti purkong aipé ilangka emla nolum takamem lukandung. Takame purti purkong asengnam pe ilangka. Bye bye.